Ksolok no dame Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Dala ida tan hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ita tama ona ba domingu, 15º domingu, tempu komún ka tempu ordináriu nian, iha dia 16 de julho de 2023. Evanjellu foti nafatin husi São Mateus, haktuir hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá, Jesus sai husi uma ida, hodi bá tuur iha tasi ibun. Ema wa'in mai hale'u nia, tan ne'e, Jesus sa'e bá tuur tiha iha ró ida. Ema sira-ne'e hamriik hela iha tasi ibun. Jesus hateten lia wa'in hodi dadolin dehan: Ema ida bá kuda fini iha rai, wainhira nia kuda, fini balu monu iha dalan ibun, manu sira haree han tiha. Fini seluk monu iha fatuk laran, iha ne'ebé ladún iha rai, moris duni, tan rai ladún barak. Maibé loron manas halo mate tiha, tan sira abut ladún kle'an. Fini seluk monu iha rai ai-tarak laran, ai-tarak moris mai halo mate tiha. Fini seluk fali monu iha rai di'ak, hodi fó fatin, fó fulin. Balu nafulin to'o 100, seluk to'o 70, seluk fali to'o 30. Ema ne'ebé iha tilun rona bá. Maun-alin doben sira, Lia Maksoin. Maluk sira, ita tama ona ba domingu, 15º domingu, iha tempu komún nian ka domingu ba dala 15. E ita dehan, ita bele dehan katak evanjellu ne'e ha'u foti forma ida badak, iha mós forma ida ne'ebé mak naruk. Mas nia konteúdu hanesan. Ha'u hanoin liafuan ida be furak tebetebes, ita atu reflete hamutuk ke liafuan jenerozidade. Liafuan ne'ebé mak dehan katak ita fó ho jenerozidade. Sai ema jeneroza, sai pessoas generosas. Tanba saida? Na'i Maromak ne'e um Deus generoso. Na'i Maromak ne'e mak sempre fó hela de'it. Na'i Maromak dala barak, Na'i Maromak fó mai ita liu tiha ita-nia esperansa, ka ita-nia espetativa, ka ita-nia imajinasaun sira. Maromak fó buat ne'ebé mak ita buka iha moris ne'e, buat ne'ebé mak ita hakarak iha moris ne'e. Dala barak tanba falta de fiar, ou menus fiar, menus fé, mak ita la sente, ka ita la esperimenta, ka ita la haree, ka ita la konekta ba realidade ne'ebé de faktu iha moris ne'e Maromak fó buat barak tebes mai ita. Ohin halo kona-ba, Jesus ko'alia kona-ba komparasaun, halo komparasaun kona-ba ita ema tipu hanesan rai, ita-nia fiar hanesan rai ne'e. Ne'e, ita mós hanesan rai ne'e. Ko'alia kona-ba ita-nia intelektualidade, ko'alia kona-ba ita-nia kapasidade umana, oinsá mak ita dezenvolve. Oinsá mak ita lori ita-nia an, ita kuda ita-nia an. Ho sé mak ita ransu. Iha zona ida ne'ebé mak ita ransu. Iha tipu de sosiedade ida ne'ebé mak ita hamoris ita-nia moris ba. Se ita moris sosiedade ne'ebé mak na'ok-teen barak, korruptór naran, ita hotu-hotu sai na'ok-teen, sai korruptór. Se ita moris sosiedade ne'ebé mak tipu de sosiedade cowboy, sosiedade prostituta, nakonu violénsia, ita hotu-hotu sai pessoas ne'ebé mak violéntika, pessoas ne'ebé mak prostituta, tanba sosiedade ne'e, ne'e afeta ka influensia ita-nia moris. Maibé ita moris sosiedade ne'ebé mak iha duni lei, fiar duni lei, sosiedade ne'ebé mak la kaan-teen, la odi malu, la iha vinga, la rai odi, la laran moras, ita mós sai ema ne'ebé mak jeneroza, ema ne'ebé mak simpatia, ema ne'ebé mak nakonu ho espíritu solidariedade, ema ne'ebé mak moris simplisidade ho buat ida nu'udar umildade ne'e. Ne'ebé Jesus ohin ko'alia kona-ba, evanjellu furak tebetebes ko'alia kona-ba tipu rai nian, tipo da alma, tipo de qualidade de vida, tipu de sosiedade mak ita moris ba. Hanesan mós família. Se ita-nia família ne'e família ida ne'ebé mak trankuila, família ida ne'ebé mak ko'alia liafuan sira la hakilar malu, la tolok malu loroloron. Oan sira ne'ebé moris mai ne'e, jerasaun foun moris mai ne'e, mós sai oan sira ne'ebé mak iha trankuilidade interiór, iha trankuilidade mente nian. Se agora família ida ne'ebé mak trankadu hela de'it, hakilar malu loroloron hela de'it, tau tan bairru ida ne'ebé mak nunguranga trankadu, hakarak mete ema nia privasidade, hakarak mete ema nia moris, hakarak mete ema nia asuntu pesoál sira. Entaun prontu, ita kria sosiedade ida ke hanesan ne'e duni. Ne'ebé, de faktu ke ita husu atu Na'i Maromak tulun ita, atu ita hatene oinsá mak moris hamutuk hanesan família ida, hanesan ministériu ida, hanesan instituisaun ida, hanesan office ida, hanesan sosiedade ida, hanesan pátria ida. Sai pessoas generosas. Fó buat ne'ebé mak ita bele fó. Fahe buat ne'ebé mak ita iha. Hanorin buat ne'ebé mak ita hatene. Banati tuir ezemplus di'ak sira be santu santa sira Igreja Katólika nian halo tiha iha pasadu. Wainhira ita jenerozu, ita hetan nafatin, ita hetan liután, ita nunka imajina Maromak fó mai ita liu ita-nia kapasidade husu nian ka hein nian ou ka halo nian, liu ita-nia imajinasaun, liu ita-nia espetativa sira. Maluk doben sira, ha'u dezeja ba imi hotu atu moris ho simplisidade i jenerozidade de korasaun, i jenerozidade da alma. Dezeja ba imi um bom domingo. Domingo da generosidade. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo. Deus nos abençoe.